Kesah ke utan ngerunut ruso, ruso dibak tu teberot-berot. Majenglah kito belajar bebaso, baso yen alus, baso yen gerot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mang Cek Bicek, ketemu lagi kito bebaso Palembang. Mang Cek Bicek, panggil lagi kito di channel Bebaso Palembang. Yang dereng subscribe, majeng subscribe dumin. Yang belum subscribe, silakan subscribe terlebih dulu. Kito maler ayun latihan, je. Latihan ngunoke kelap damel sambil kito bekelap-kelap, nggih. Kito latihan ngunoke kato kerjo sambil kito berbincang-bincang, ya, ngesungnyo di jero kalimat. Kelap damel niku kito dadeske kalimat. Kalu kemaren niku kito sampun belajar sios kelap damel, yakni kesah. Maler imut. Kalu kemaren kito sudah belajar kata kerja pergi. Maler imut, masih imut nano? Masih ingat dak? Dinten niki kito ngunoke kelap damel mantuk. Kalu kemaren kesah, kalu mak niki dinten mantuk. Nape dio mantuk, Mang Cek Bicek? Mantuk niku retinyo balek atawa pulang. Mak pundi ngunokenyo di jero kalimat niku? Mak mano nak ngunokenyo di jero kalimat? Kulo contohke dumin, nggih. Aku contohke dulu, yo. Sampun niku Mang Cek Bicek latihan di rompok dewek-dewek. Sudah itu Mang Cek Bicek latihan di rumah sendiri-sendiri. Kulo mantuk dari bedamel. Aku pulang dari bekerja. Kulo mantuk dari masjid. Aku balek dari masjid. Kito ngunoke kelap taken, nggih, kito ngunoke jugo kato tanyo. Contohnyo, nggih, Cek Dep, mantuk dari pundi niko niki? Cek Dep, balek dari mano kamu ini? Dijawab sami Cek Dep, kulo mantuk dari bedamel. Aku balek dari bekerja. Kulo mantuk dari pasar. Aku balek dari pasar. Kulo mantuk dari sekolah. Aku balik dari sekolah. Kulo mantuk dari rompok rencang kulo. Aku balik dari rumah sahabat saya. Nah, Mang Cek Bicek, mak niku contohnyo. Insya Allah, kulo yakin Mang Cek Bicek angsal sedanten ngunokenyo, nggih. Nah, latihan dumin, nggih, mak niki. Latihan dulu yo, Mang Cek Bicek, mak niki. Kulo yakin Mang Cek Bicek angsal. Aku yakin Mang Cek Bicek pacak. Kulo betaken, niko-niko sedanten nyawabnyo di rompok dewek-dewek, nggih. Dari pundi niko, Cek Dep? Kulo mantuk dari rompok ibok kulo. Dari pundi niko-niko sedantennyo, Mang Cek Bicek? Nah, wenten yang jawab, nggih, naten dumin jawabnyo. Nah, dengan contoh-contoh yang wau saos kito gunoke. Dengan contoh-contoh yang baru bae kito gunoke. Kulo baleni, nggih, takenannyo. Dari pundi niko-niko sedantennyo? Dari mano kamu-kamu itu seluruhnyo tu? Semuanyo dari mano? Jawabnyo, misalnyo Cek Nangcik nan jawab, kulo wau saos mantuk dari bedamel. Aku baru saja balek dari bekerja. Wenten jugo mungkin yang jawab, kulo daru mantuk dari rompok ibuk kulo. Aku baru balek dari rompok ibukku. Kulo mantuk dari toko. Aku balek dari toko. Kulo mantuk dari dusun. Aku balek dari dusun. Serto liannyo, Mang Cek Bicek, kata. Ya, kata. Dipake, nggih, Mang Cek Bicek. Dicobo. Dicobo dumin, nggih. Dengan kelap mantuk yen retinyo balek. Kalu kemaren kesah, retinyo pegi, mak niki dinten mantuk, retinyo balek. Ya. Nano saro-saro, nggih, Mang Cek Bicek. Mudah nian sedantennyo. Niku saos dari kulo. Terimo kasih sampun setio ngewangi kulo belajar bebaso Palembang. Salam budayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lemaklah nian si daging ruso, cengkilah kata wong nano nyangko, nanolah sungkan belajar bebaso, kulo yen ayun ngajari niko.